Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Halor katei ka jingkynnoh jong u heh shnong Larnai, ïa nga kum u rangbah shnong Maskut, bad kumjuh ïa u Pa Daloi mo, hapoh ka Elaka Maskut. Halor kani ka jingkynnoh yong ki, hei sngaw yong nga, man u Daloi, nga kam u heh chnong, da sngaw thlak khmat. Manda man i ba man toh iwa bakla chibun. Neibhah i hei ka jingim yong i, ym em kwah i u man ka jingim kawa man kam kitæ ki runar, kiwa pait ki itæ ki imlang sahlang hapoh kani ka ri Khasi jong i. Tæ ya katu ka jingjia hapoh katu ka Sung Valley, nga ni liang yong nga u heh chnong nga kyntait o ya katu ka jingkynnoh yong u heh chnong Larnai. Neibhah u le man u nongyalam hapoh ka chnong ka thaw, toh u thooh bniah, toh u wad bniah u, khamtam nga man o kam u kñi mo ya u, toh u phone u ya nga, lane toh u pynche u mai haduh kani. Tæ ya katæ waroh man ko da ka jingpynthoh bria ya nga ya u Daloi, khamtam ka elaka yong i kawa khian. Tangwa ym wan katæ ka jingseisoh. Katæ ka Sung Valley, ki area ki bynta waroh hap ko hapoh ka Elaka Maskut, wat katæ ka Elaka Maskut hap ko hapoh ka Sung Valley. Tæ khajuk khajak lait i ko, chwa toh u lait cha Nartiang, cha Jwai le em i, khajak cha Khyrim le em i. Tæ katu ka jingkynnoh yong ki, ni liang yong nga kam u heh chnong, sngaw o kam ka jingchun, ka jingbichni, ka jinganut ya i kiwa kreh hapoh ka Maskut. Tæ nga kyrpad o ya u heh chnong yong ka Larnai, toh u weng u, lane toh u sngaw thoh u ya katu ka jingkynnoh u, wa khlem yoh, khlem em jingsabut. Neibhah hakhmat ka aiñ toh em ki jingsakhiat, toh em ki evidence kiwa che, wa toh kitæ wa le. Neibhah man ko ka kam kawa heh, ka kam hima sima. Tæ nga ni liang yong nga, em mo u pynche le khajak. Halor yong katu ka jingong yong tu, em tu kiwa pynche hal, lane kujor ya nga, tæ u kynsai talang i. Yei tæ nga ye o pynche heini wa toh kam ki elaka yong i, em hi ki meeting yong i hapoh ka dorbar pyllun yong i, hapoh ka village court yong i. Wa i man i kam ki meeting, tæ ni liang yong u Daloi, ni liang yong kiwa heh u sien, nga u man kam secretary lane u heh chnong. Hei jooh i por man o le u wa kreh chibun ta heh chnong ta. Tæ wi ong ni liang chnong pynbait ki, toh jied ki u basan uwi, u man kam mantri mo ha katæ ka village court. Toh u lai klam em i bynta khajak le tæ li tæ pyrtuit, toh man i thaw, wa toh u ya pynbait, ong dei le klam yow pynbait ya katæ ka jing, em ki jing trespass, ki jing turpot khajak em i tæ. Tæ lai klam i ong, man lai klam i tæ em ki kamwa hra khyndiat ngut. Tæ klam i hei ma i wan ini pynche i lyngba ka jingpynbait yong ki elaka yong i, yong Maskut, yow klam i phi halor kani ka jingrep i phi, khynliap i phi, kani ka lum hap ko, tæ pynche i. Tæ man pynche i tæ ha ka jingkynnoh i ki, ong ki u klam heh da nga. Nga bru da heh, bru wa kit ya ka kam chnong kam thaw, u toh u li, man u li kbai, lane u li leh dei tæ kawa, kam u sarong, deiwa jajai klam. Tæ ki wan kam tu. Tæ nga da sngawsih o ya itæ jingkynnoh yong ki, toh man kam tæ lai ka jingklam. Tæ halor itæ le da em hi ka FIR ni liang yong u Daloi. Kamjooh le ni liang i ka Elaka waroh kawi wa toh man ya u, ya sngawthooh, u lai ka uri ura da em ka FIR u i ha ka police department. Toh chimkhia ya kini khnang wa kitai ki paidbah, wa kini paidbah yong i, mho ya uri ki, toh ya pynbait yow sngawthooh jingmut. Toh em katæ ka jingya syndon. Tæ ni liang yong police department, hei jooh i por em kani ka jingpang Covid. Kani tæ ym yoh lad ki, wa toh katæ man ko ka jing dispute ria jan da him ngi kam tæ rukom man, man rap slow ko khajak, ye ong kam tæ, mar yoh i man kam tæ. Tæ ni liang yong nga wan kam u heh chnong, kam u Daloi i, yei tæ wa slem ki police i tæ wi ym em ong na i yang i kan wan. Tæ hei jooh i por le da em hi katæ ka jingkhot hajir lyngba ka administrative officer na secretary, ni wa dep u Daloi wa nga, wa ki member ni waroh, ya ki jingujor ni tæ ki Larnai wa ni. Yei tæ le ha ki jingtlot yong ki isi kini ka district council ngi ko, u chim action ka wan ko toh, ka wan ko lai. Neibhah nga le klam itæ toh man yoh chibun ki jingduna lyngba ki bor synchar ngi hapoh ka district council. Tæ manda mih kin ka uri ka ura ka mih man ko, man kam ka kam tyngiam o hawei ki jhur ki jhep. Tæ man mih ya uri ura, tæ man u lai kynnoh wa i ki nongyalam, ka wi pyrchang u lai bha kat wi wala. Tæ boi ki jingchim kabu ki paidbah. Ya ka tæ ym ye u tip da ka miet da ka synñiaw, da ka step da ka sngi u toh i nga u thiah yung lai kam wan tu. Tæ dai bru chwa leh leh bom khana ki. Tæ nga ka jingchem nga ni u dep leh kamtu i awri, kamtu em ki jing i. Boi ym tip boi ki jingchun, jingchini, hei jing i nga kamwa chnong u im maka ki kam sñiaw. Nga ni leh nga dawa toh wa chnong Larnai toh pyrkhat du ini met. Toh u em kitu ki jingsubai, ym em wa tikna. Hynrei lada chem u ka jingtikna u toh i toh u pynkem u, wei nga lada em hi leh nga hun o, toh chah kem lane chah ksem. Neibhah wei leh halor ka nongrim wa toh nga da leh o itæ kam bakla lane kamjooh i u Dolloi ne. Hynrei nga ong o na thok fai ki bru manda chem i jingsakhiat toh pynchitom. Nga pynrem joor o itu ki bru. Neibhah ne i leh na Maskut na wong bi wa tang wi wa kreh kam sorkar me bru wa rep. Cheitu bynta ki sung leh mong ki Maskut leh charai masi. Da ki 20, 30 yung. Tæ ki leh ini tu wa rep, tæ i leh wa rep cheitu. Tæ man ya katæ nga ong o hooid em kitæ ki jingjia wa ro itæ i ye chim kabu i paidbah, ye chim kabu neitai nei liang bom da tip, tæ nga itæ ong nga sakhi o toh nga nei liang wa chnong, kam itæ u li kynchoi i paidbah toh lai leh em tæ em, lane nga leh em chim u leh tæ nga yu ti o, katkam man katæ nga yang o toh, ya ka EC, lane ya katæ ka Executive Committee, lane ya ka bor ka aiñ, ya ka District Council, neibhah ki district land, toh ka u chim rai, ka u pait jingsakhiat, la katæ ka Larnai em bynta ko ha kawon ka dur em kot ko lane katæ ka Maskut heiwon kitæ ki boundary yong ka, toh ya pynai. Khnang yow lait ya awri awra. Neibhah nga kamwa chnong leh manda em wa chnong hap pait ko kawon kawi em awri kamtu. Hap ya pynban. Toh jooh tu ymtoh lai attack ya u bru lane ya ki mar rep. Neibhah ki mar rep leh man ki kam ki bru hi wa e ja i. Tangwa itæ wa sngewsih o ini nga dawa deiwa kyrpad joor ymtoh hoi u kynnoh ki ya i ki nongyalam kiwa khmat neibhah ki leh ym ye ki biang em ki jingbakla i paidbah i u li kynnoh u kynchoi wa chnong kammon sñiaw ki. Wa toh chim kabu ki iwa khian chnong i u kynnoh ki hoi mo. Tæ kiwa chnong u li kynnoh i mo. Toh em ki jingsngewthooh pyra nongyalam u phone contact yow thooh i tæ ki bru kiwa leh ini kam sih. Tangwa ri tæ ini ki ktien pynche nga nei liang wa chnong. Nga wan pynche ya ini khnang u em kitæ ki chong suk chong saiñ ym hoi awri awra. Du katæ ni. Nga kyrpad leh ya phi ki press ki media leh toh chim ki katæ ka evidence lane katæ ka jingsakhiat wa toh kammon kini khnang yow ye che. Ymtoh man ko wa dom ko wa toh wa sap kut ni ya chiteiñ khnang wa i kam jait bru ini toh man ko chong suk chong saiñ. Nga ni leh nga kamwa chnong du ini ki ktien pynche o. Khublei chibun ching jang. To halor ki jingmih khubor tæ nei ka liang yong nga kam Dolloi Elaka Maskut pynyoo mut kawa da khoh pyrtuid chirup yong nga kam Dolloi yong Elaka Maskut ha itu jingjia yong ki nong Larnai kawa em ha Sung Valley ma. Tæ nei ka liang yong nga kam Dolloi mut hadien mut yoh i ya itu khubor mut yoo mut ka jingjulor yong ki mar rep yong ki nong Larnai. Tæ ha katæ jingjulor yong ki leh mut chah kynnoh yong nga kam Dolloi na Maskut. Kam ong da mut kawom tip tdong khlieh halor ini jingjia yong ki. Tæ nei ka liang yong nga kam Dolloi tæ mut nga ym ye u pdiang itu ka jingujor yong, lane ka jingsuba yong ki ya nga kam Dolloi. Kam ong nei ka liang yong nga kam Dolloi nadooh bnai ynru hadooh kat man katæ mut pu em poi o. Nadooh bnai ynru por thung kba hiar ro. Tæ hadooh katni ma nga ra sah ka cha Jowai. Kam ong tæ ka area ka thaw ka area yong ka elaka wa nga kam Dolloi yong Elaka Maskut pa i leh toh wa khian. Ymtoh u boon kaam du katæ katæ. Tæ nei ka liang yong nga, nga rap interest o i kaam business yong nga hi cha Jowai. Tæ tangwa hadien wa nga da yoh itu khubor mut em i jingsngewsih ha ka liang yong nga kam Dolloi mut ym bi kamtu ki jingkhoh mat yong nga mut yow pynhiar kyrdan yong nga kam Dolloi na kani kam synshar ma ha kani ka Elaka Maskut mar kam boon kam ong da tip hi phi ka Sung Valley mut kawa ra pawnam ha ka kaam ki jhur ki jhep hadooh i kba i khoo. Tæ na ka liang yong nga kam Dolloi mut ym jooh em hi u em sngi ka leh kam kitæ ki kaam sih kaam roi. Tæ bas kawi leh itu ki nongleh itu leh mut nga pynrem joor kiwa toh ki ru bru wym em de jingsñiaw para bru kam ong tæ tæ su kawi im chitu suduk nongrep nongriang suda hi. Tæ nei ka liang nga tæ pynrem joor itu ki nongleh bas kawi leh kyntait itu ka jingkynnoh yong ki ya nga kam Dolloi. Na ka liang yong nga kam Dolloi tæ mut ym yoh ktien o chiboon u ong. Tang tæ i ktien wa ka jak tæ mut na ka liang yong ki kam ong tæ kam jingklam yong ki nong Larnai ya nga la mut toh kynthai ki, toh wa ka jingsuba ya ki tæ mut kawa bakla sa na ka liang yong nga kam Dolloi nga mut booh wa khmat ya phi wa toh kani ka jingong yong ki mut kawa bakla. Tæ da kitæ hi ki ktien yoh u ong chiboon. Tæ, God bless you.